Kola za mesesele mwana yanga, e mwana yanga monekene nyoka moyo, e nyoka moyo nikele mwana ndumba, e mwana ndumba bokele bo Waitate muna Kongo, Waitate muna Kongo, Waitate muna Kongo, Waitate muna Kongo, e muna Kongo monekene ngoma tamu, e ngoma tamu sisa nge bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. Ndu, ndu, bakundundu. Ndu, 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 bakundundu. Kiambote kieto batata ye bamama, matoko ye zindumba, beno bawonsono lukutulandilanga mu mandanda meto ma Nzila Kongo RTV, kintwadi ye se dieto, mpangi eto, nkaka eto, mwana eto, tata Kamufwenkete. Yandi ukalanga ye beto kintwadi, ndondo tuvovilanga mambu matadidi ndinga Kikongo. Ye mu lumbu kia unu eki, mono mwana eno, mpangi eno Dietende, ngiena va ntwala wa kivovolo kieno, ye kuna nzila ya masinu tuta baka lusadisu lwa tata ingénieur Valérie Lukau, kintwadi ye tata Arès Mokono. Twena diaka ye kiese mu kutulanda mu lumbu kia unu eki, si twavovila Kikongo kia leta. Nzeye vo beno lukutulandilanga mu nzila ya zu internet, evo lukutulandilanga ku nsi za Mputu, si lwakutusadisanga mu mandanda meto ema. Tubakamene va ntwala se dieto, kiambote kieto diaka se dieto. Kiambote tata Die. E bweyi mavimpi? Mavimpi mambote mena, nanga vo beno. Beto mpe diaka tunangini, nga tuvo mvovo bonso bwena fu kieto kwa bampangi bawonsono bo bakutulandilanga mu Nzila Kongo RTV. Ntete ntete, nzolele vutula matondo ye kayisa bampangi bawonsono mu bifulu biawonso bakundanga mu nsi a Kongo, tuka ku Nsundi nate ku Mbamba, Luangu, Lemba, Mulaza, Mpangala, mwawonso muna bakundanga, kiambote kieno, yenge kieno mu tatu kia mase. Kiambote kwa Bakongo bawonsono bena mu nza ya mvimba. Bau mpe diaka bika lusakumunu lwa Tata Nzambi ya Mpungu lwawokela mu bau. Matondo mafwana kwa se dieto, kansi tuzolele twakota mu nsamu weto. Kansi bampangi bankaka bavova vo: "Ah, nani yandi tata vova kaka vovanga." Kansi vo dilendakene, wakutuvana ntete lusansu lwa ngeye, ngatu luvila, evo vata, bampangi bankaka mpe batoma zaya diaka mu lumbu kia unu. Mono ngina mwana Nkongo na Dede. Mono nkumbu ame Kamufwenkete Luvumbu. Mfumu Kongo na Lumbu, mwana ngani Kongo Kapitau, ntekelo na Madungu ye Ntumbu Mayayi. Mono yawutuka ku zunga kia Kongo Central, mu territoire Mbanza Ngungu, secteur ya Gombe Sud. Matondo kwa beno bawonsono, ngatu vo... Vata diama di Kimakandi, nga tuvo bona ni. Voilà. Kimakandi belo Kinlele, Kinlele nleke. Voilà. Kuna kibeni butukidi, kuna sansukidi. Voilà, Kinlele nleke, vuku lendele konda koki. Kiese kiafwana kwa beno bawonsono lwakutuyuvudi vo tuzolele mpe twazaya lusansu lwa se dieto. Bu vova kaka kavovanga, ka tuzeyi ko, zeyi ki lusansu vo kazeyi ko. Kansi kiese kwa beno bawonsono, unu si twavovila Kikongo kia leta. Kansi mu bukufi ntete, se dieto, ukututela ntete, ngeye zeyi ndinga ya Kikongo kia leta, evo zolele kaka wavovila yau mpasi vo bobo bazeyi, balanda ngeye, evo mpe vo bobo ka bazeyi ko, babakisa mu lumbu kia unu? Bon, mono Kikongo kia leta, nga kizeyi kio. Ngeta. Kilenda kio vova ko, kadi kiyangalala ko mu vova kio. Tuka ntama, en tout cas, kele yangalala ko, bu yakala ku école secondaire, yakala ye bakundi bayingi bakele tuka ku Matadi, ntangu zankaka bakele zonzela mu Kikongo kia leta, mais kia sa ngolo ko mu vova kiau. Kansi unu bakidi mbebe ya vovila Kikongo kia leta. Dialekele, sikamene dio, evo bampangi bakutuyuvusi, ngatu vo ku nsi za Mputu bazaya ndinga ya Kikongo kia leta, ngatu Kikongo kibeni kiena. Vo ntelamene mu vovela mu kati kwa moko kieto tukala kiau mu Nzila Kongo RTV, itadidi Kikongo, ndinga eto Kikongo, mu diambu tuta mona vo tuka mimvu milutidi, bayingi beta sa ngolo kinumana vo e Kikongo kio ko tubikanga vo Kikongo kia leta, bankaka vo munukutuba, e bankaka diaka vo ikele ve, kia kituka bonso ngudi Kikongo kwa beto Bakongo. Il faut que vo kia kituka bonso ndinga eto ya mbidi bantu. Bonso bavova mu Kifalansa vo, notre langue véhiculaire. Ingeta. C'est-à-dire que ndinga yoyo ifwete kutusadisa mu kuwizananga beto ye beto. Beto. Ouais. Kansi, diambu diodio, dina beni nkombo kwa beto. Kana nkutu, tata Cardinal Ambongo, peleko yandi kena Nkongo ko kansi, watelamena dio, ye wamona mpila kiadi mu mona vo, e Kikongo, kati kwa Kikongo, keti vila, ye tuzolele tambikisa Kikongo kiokio kina vo kia kimpangila. Kimpangila. Kati kwa Kikongo kia kimpangila, Kikongo kia kimpangila, kia kituka vo se ngudi ya ndinga kwa beto. Ntangu zankaka ka twavisa ko, mais il faut que vo mu vila kibeni tuna. Kadi kani ndinga yoyo ya beno balutwikidi, ndinga ya kimpangila. Ndinga ya kimpangila. Et pourtant tuvwidi ndinga yoyo ya beto kibeni. Ingeta. Hein? Tuvwidi ndinga yoyo ya beto kibeni. Si twateza tanga mukanda umosi kina wawu vava, bweyi bankaka bo bateka luta mu ntama déjà bavovela diambu diodio. Diodio. Tutondele, kansi tuzolele twazaya ntete finsamu efi kwa beto ku diocèse ya Matadi, tata episkopo yandi vo, beno zinganga za Nzambi ka lulongidi diaka ngatu mu Falansa ko, ngatu mu Lingala ko. Nsamu wo mu nge e se dieto, bwe wabakidi wau? Wena kwani na dede vo ka wa lunungu ko? Nsamu wowo una wa kiese beni ye wa mfunu beni. Mu mono nga bankaka mpe mu kati kwa kilanzi kia Kongo Central, nga bafwete landa diambu dio. Yakala ku vicariat ya Kisantu, yakala ku vicariat ya Boma, kadi tuvwidi ma vicariat mamole. Ingeta. Nga bafwete bau mpe baka diaka nzengolo yoyo. Kadi zinzo za Nzambi i bimosi mu malunzi momo masimbidi kibeni mu kutukotisa mu kiwai kia ndinga. Ingeta. Vo tadidi mu kati kwa zinzo za Nzambi, ka beta zola sadila diaka Kikongo ko. Kansi vo tadidi muna ntangu a ntama, bo baluta sadila mambu matadidi ndinga Kikongo, i banganga za Nzambi. Ingeta. Yakala ba protestant, yakala ba catholique, yakala ba salutiste, basadila beni ndinga Kikongo. Ye batusisila mpe bidika minkanda mu mambu matadidi malongi ma Nzambi, basekola Biblia mu Kikongo, basekola bréviaire mu Kikongo, basekola nani, masoneko momo batanganga mu ntangu za sala misa mu Kikongo. Ye basala mpe ntombolo zazingi mu mambu matadidi Kikongo. Donc, vo tadidi tuvwidi, mbandu dia vana, dictionnaire dimosi tuvwidi dina Kikongo-français, français-Kikongo. Diasonama kwa missionnaire babokelele vo Karl Laman. Yandi wakala protestant. Tuvwidi mpe dictionnaire anglais-Kikongo, Kikongo-anglais. Diasonama ko diaka kwa missionnaire. Oyu batelele vo tata Bentley. Vata luwanga Kikongo Kibentele. Bentley. Mais yandi kuna kwa kundidingi Bentley, ye Kibentele, ça veut dire fulu kikundanga mfumu Bentley. Tuvwidi dictionnaire diankaka dia nani, dia nani, Butaye. Ye ma dictionnaire mayingi mena, zi grammaire zina, sunga mena bonso grammaire de Dereau. Hein? Ingeta. Yina grammaire Kikongo. Yau idi sasila mansweki, minsiku mia ndinga Kikongo. Vo tutadidi kibeni, ba missionnaire basala salu kia ntalu mu diambu dia ndongokolo, nzayilu ya ndinga eto. Mais utusidi, nzo za Nzambi, sungula kwa zo babokelele vo Église de Réveil, zikubidi kibeni lwazu kia kinkole. Kadi mono kilendi visa ko vo, mu kati kwa Mbanza Ngungu, muna kati kwa nzo Nzambi, pasteur kayandika boka muna Lingala, ye basekolanga français ye Lingala. Kikongo ka balingidi vovela ko. Vovela. Et pourtant, tuzeye kweto vo, e vata dia babokele vo Mbanza Ngungu, vata dia Bakongo dina. Ingeta. Wenda ku Kimpangu, wenda ku Kisantu, wenda ku Lemfu, bifulu biawonso ku mavata meto, vo wele kaka nzo za Nzambi zo bakuna tungi, binzonzo nzo ba Nzambi bakuna tungi, bazolele beni sadila mu ndinga za Lingala, ka bazolele Kikongo ko. Mu bukufi, donc, mbandu ya tata episkopo, donc, yina ya mbote, ye beto tuzolele vo, bankaka diaka mu mambu matadidi vicariat za zatatu za catholique, ye mu église protestante, bavutukila fu kia ntama kiakala ba missionnaire, bavutukila sadila ndinga Kikongo. Kadi nkanda mia liturgie, c'est-à-dire malongi, malongi ma konso lumbu ye lumbu ye konso nani, mena ma Kikongo, mena déjà kadi ntama basoneka mo, minkanda mina. Zi cantique mpe za minkunga mia Kikongo, mina. I diena diambu dia mfunu kwa tata episkopo mu mbandu yoyo bakidi mpasi vo mabundu mawonso ma katolike bayantika longila mu ndinga Kikongo bonso zinganga za Nzambi. Kansi mu lumbu kia unu tweta vovila Kikongo kia leta. E se dieto, nge zeye vo, tele vo, ndinga yoyo nga kibeni kulendi yo zaya ko. Kansi tuzolele twavovila ndinga ya Kikongo kia leta. Tuzolele mpe twazaya vo nga Kikongo kia leta i ndinga kwani vo bweyi? Mais ndinga ina, kolo kina bantu bavovelanga ya. Donc difwanakene mpe kwani konso muntu kavova kwani Kikongo kia leta. Ve, kadi ndinga kwani. Kikongo kia leta, oui, ndinga kwani. Mais ma tuta vovela kuku, mais mambu tutele vo, mata nsambwadi ya va koko kia nzo, konso muntu kanwanina i diani, kalengolo zola i diani. Beto, ndinga zazingi zina. Ndinga. Mais beto kima twanwanina ndinga yo ya beto. Beto ndinga eto Kikongo. Il faut que vo beto tufwete nwanina Kikongo. Vo undidi kiuvu kia sa vo, nga Kikongo kia leta, Kikongo e? Ingeta. Mu ntangu yina nzayisa vo, Kikongo kia leta. Tutele vo ka Kikongo ko, Kikongo kia leta. Leta. Ntelenge vo Kikongo kia kimpangila. Bonso bavovelanga mu français, c'est de l'argot. L'argot, yoyo yina vo yayidikwa kwa ba nani, bamisadi mia luyalu, bamindele. Ingeta. Bukolo kadi Kikongo kia beto yina ndinga kibeni ya mpinda. Ye ka yivovwanga kivuvi kivuvi ko. Ye ivwidi mpovolo ye minsiku mia ngolo beni mio mina vo, muntu ndo kena ye nzayilu zafwana ko, ye tomfi twa kulunga ko, kadi yo lenda toma vova ko. Ka konso ndinga ndinga ko. Vo tuvovele mu ndinga za Mputu, tuna baka mbandu bonso allemand. Tuna baka mbandu bonso grec. Tuna baka mbandu bonso latin. Yoyo ilendele fwanana ye ndinga eto Kikongo. Mais, bafulu kiokio mindele bamona vo bantu ba leta, ye bakala tiangu nanga mpe bandombe, bamona vo ka bani kivana mpasi ko mu kwenda zoli, bazaya mampinda ma ndinga yo ilongoka yau. Tulenda vova vo, peut-être bamissionnaire kio balongoka yo, bakala ye objectif ya nkaka. Kadi mu toma zaya kadilu kia muntu, zaya mansweki ma konso kanda dia bantu, fwete zaya ndinga. Bau mpe peut-être, di balongokela yo, mu diambu dia toma kutukonga, mu diambu dia toma kutuzaya. Luyalu kolo kina vo yani kakala ye kisalu kina ko, mais yani kisalu kia kiadila ye kuluniemenena, yani kamona ko ni mfunu ko mu kwenda longoka e Kikongo. Diodio bayiza fulila Kikongo kia leta. Tuwidi tuku Kikongo kia leta. Ça veut dire que leta. E leta mu ntangu yina nani? I Falama, i mundele, Belezi, wayiza kutuyadila. Mu kusonga vo Kikongo kia leta ka Kikongo ko. Ingeta. Ntangila mu tweka twawonso twa Bakongo tuna mu Kongo dia Kati, nkia lweka bavovanga ndinga yo. Kadi vo wele kuna Matadi, kadi so vo Matadi bavovelanga. Ingeta. Kuna Matadi, vo kimayala kina kuna Matadi, vo nsololo zina kuna Matadi, bantu mu kuku bakwendanga. A beto Bamanianga. A beto Bayombe. Ingeta. A beto Bamboma. Il faut que vo, kanana vo bena kuna ku Matadi, bazingilanga vana Matadi, mais kansi konso muntu zeye masina mani kwe matuka. Muna masina mau batuka, ka vena muntu ko ndo lenda zayisa vo, beto kuna twatuka ndinga eto Kikongo kia leta. Vo wizidi ku Boma mpila mosi. Vana Boma, vena Baboma, vena Bamboma, vena ye Bayombe, vena ye Basolongo, vena ye bantu batukididi mu ndambu ye ndambu. Ka vena muntu ko ndo lenda kuzayisa vo mono ndinga ame i Kikongo kia leta. Konso muntu vwidi ndinga ani kuna katuka. Kikongo kia leta yina bonso kimpangala, kiokio kiavangwa kwa mundele, Belezi, mu diambu dia kutukwika ndinga ya konda mfunu, yo yina vo mampinda mayingi mena mu kati kwa Kikongo, muna ka mena ko. Diodio vo Kikongo kia leta ka Kikongo ko. Kadi ka ndinga Bakongo ko. Ndinga ya leta, yina bonso telenge vo ya kimpangila, ndinga kimpangila, bonso argot. Hein, bonso tukelenge beto, twakala bana ba fioti, fiti mona tuvengi groupe kieno, kibuka kieno kia baleke, alu lusadidi mo ti fio, ndinga fieno, yantika vova beno ye beno, mu diambu dia mansweki ma beno kibeni. Ingeta. Tamona? Donc, Kikongo ya leta mpila yina kina. Alors, unu mu sa vo beto Bakongo twazenga dio vo Kikongo kio kituka kala Kikongo kia beto. Ah, mais dina diambu dia nsoni, ye diambu dia kiadi. Bwabu donc, kwa bampangi bo bavovanga vo, oh, Kikongo kia leta Kikongo kwani. Donc, ka kiena kwani kibeni Kikongo ko. Kikongo kia leta ka kiena Kikongo ko. Ka tulendi mpe kio nwanina ko, ka tulendi kio nwanina ko, ka kilendi baka mpe fulu ko. Au contraire, tufweti kio nwanisa, kinumana vo kiavengomoka, ka esa kala ko. Ka kilendi koteswa mu kati kwa ndongokolo za bana beto ko. Wa, yakutangila. Ka mono ko nsonekene mambu. Ingeta. Mambu matadidi ntete ndinga, mfunu ya ndinga. Wa mambu tulanda, beto wa mambu kasonekene mbuta Batsikama ba Mampuya ma Ndwala. Ingeta. Yani wakala umosi muntu mu ntangu ya ABAKO. Wasoneka nkanda babokele vo, Voici les Jagas ou l'histoire du peuple parricide bien malgré lui. Utavovela beni mambu ma Yaga. Mais vo tenge nkanda wau, mayingi kavovele matadidi lusansu ye kinkulu kieto. Muna vena luse lwa 14, ingeta, yani ewo kasonekene. De tous les décolonisés du XXe siècle, trois pays sont cités à l'ordre du jour pour avoir bien compris les problèmes de démystification. Mu mambu matadidi kimpwanza, mu tandu kiaki, nsi zitatu zitoma vewanga mbandu mu mambu matadidi mambu bo babakisa vo bafweti kivuza mu kinkole ye mvulangani yoyo yabakotisa banzenza. Ingeta. Inde, îles Philippines et l'Indonésie. Dans ces pays, on est arrivé à remplacer par une langue nationale authentique, non seulement celle de l'ancien colonisateur, mais également tous les sabirs. Il faut que vo, bobo ntele, sabir, ça veut dire que ndinga za kimpangila. Hein? Ndinga za kimpangila, tous les sabirs, ou lingua franca que ce dernier, en vue de faire aboutir son plan d'aliénation, y avait imposé. Ça veut dire que muna nsi zozo, kiokio babaka kimpwanza, basala ngolo zawonso mu kivuza mu ndinga zozo za bamindele, ye zindinga mpe zozo za kimpangila bavanga, mu diambu dia kubanwika kinkole. Bakisa una. Ingeta. Il faut que vo, bantu bobo ba Inde, bantu bobo ba Philippines, bantu bobo ba nani, ba Indonésie, bavisa dio vo tanginina ndinga za mindele, ye vo tanginina, yadika ndinga zozo za kimpangila, i kinkole kwa beto. I diodio vo batatukila zau, ye vutula va kiandu kia nzitusu ndinga zozo za bau kibeni. Alors, ainsi aux Indes, l'hindi tient la place de l'anglais. En Indonésie, Bahasa remplace non seulement le néerlandais, mais aussi le malaja pasar, ou le malais du marché. Bonso beto Lingala. Langue véhiculaire créée pour les besoins de la colonisation et qui était en usage depuis le 6e siècle. Bakisa una. Ingeta. Ça veut dire que ndinga zozo, bamindele basala zo. Mu diambu dia luyalu lwau. Bonso basadila Kikongo ya leta kwa beto, bonso basadila Lingala. Parce que Lingala mpe diaka dio divovukanga, c'est un sabir. Kiswahili mpe diaka, c'est un sabir. Donc, faut tomene tala, en fait, beto bakulu bakutuvuzidi mu kinkulu kieto, i batunwikini ndinga za kimpangila. Babokele vo zi sabir. Tutatamana. Vo twele, mbuta muntu mosi yani vo, Monsieur De Beck, les Belges n'hésitèrent même pas à s'attaquer à leur propre réalisation, les lingua franca. C'est-à-dire, même ba Belges mpe bau mosi. Vena ye bobo bavovela, ka bena kibeni ye kiese ko mu ndinga zozo. Bonso Monsieur De Beck. Dans un ouvrage sur les langues des indigènes du Congo belge, wasonekena mambu mena mu Kiflama. Tute tusekwele mu mbuta ma Tshika masekwele ya mu français, yani vo: les lingua franca, Lingala, Ikeleve, Kikongo ya leta, Ikeleve, Swahili. Bakisi? Ingeta. Donc Lingala, Ikeleve ovo Kikongo kya leta, Kiswahili, ne pouvaient être employés comme langue véhiculaire, c'est-à-dire ndinga za mbidi bantu, za mbidi bantu, zozo bantu bavovanga couramment, bavovanga ntangu zawonso, non? De l'enseignement, ni comme langue commune. Les langues communes, Tshiluba, Kikongo, devaient être aidées dans leur développement. I mau tuta vova beto. Tufwete sa ngolo, kinumana vo ndinga zeto zozo za ngudi. Baluba banwana kinumana Kiluba kya vutuka, kya kituka se ndinga longela ku université, longela mu zi skulu, ki primaire, maternelle, beto mpe Bakongo tunwanina bweyi Kikongo kieto fwete vutukila va kya ntanzi. Ingeta, kansi vo tele vo e Kikongo ka ndinga kwani ko. Kansi kweyi kyatuka? Mais bonso ntele nge vo, e Kikongo kiokio kyatuka kwa bamindele. Widi vo, diakala Kiswahili, diakala Kingala, diakala Kikeleve ou bien Kikongo ya leta, bantu basema kiau, i bamindele. Il faut que vo bo bayiza kutuyadila. Ka kwa beto kaka ko, mu nsi za nkaka mpe, e kiokio kimpa i kiau kaka basala. Vo tadidi bonso bavene mbandu. Kuna Inde, kuna Indonésie, ku Philippines, kuna mpe diaka, bakwika kwa bantu ndinga zozo za bau, mais va fulu kya bonga ndinga zozo za bantu bobo, ye kitula zo ndinga za mbidi bantu, basema kimpangila kya ndinga, yoyo yani mbuta nani kabokele zi sabir, ye bavwika zau kwa bantu kinumana vo za yala beni. Kansi, besi Philippines, besi Inde, besi Indonésie, kolo bakala ndwenga, kolo bakala bantu bakula, kio babaka kimpwanza, kio bavambana ye bamindele, bavambana mpe ye ndinga zozo. Ye ndinga za bamindele, ye ndinga zozo bamindele bavanga, za kimpangila, batatukila zau, ye bavutula va kiandu kya nzitusu ndinga zozo za bau kibeni. Beto, va fulu kiokio nkombo, kadi va fulu kya vutukila ndinga zeto, beto tu yaki yaki mu nwa ndinga za banzenza. Sungula ko beto Bakongo. Kadi bonso yazayisa mu zi émissions za vioka, mu mboka ina twakala zau vo, beto Bakongo kiwai kieto, tezo bi biole kina. Tezo kya beto ye bamindele, ye tezo kya beto ye bandombe bankaka, bobo tuna bau nsi imosi. Kadi wau, twavwata Kifalansa, ye tubongele diaka Lingala, tuvweti. Vo tuvutukidi ya mu nani, bongo azote kutuvwika, utusidi Ikeleve, Kikongo ya leta. Bwabu tuta mona, nswaswani mpe tumonanga, Ikeleve kiokio, ngatu kitoma vovukilanga kuna Matadi, kuna Bayombe, e beto kuku, ku Bandibu, mu dia nki ka yatoma kotila ko? Bo bakutuyala, kuna bayenda vovila Kikongo Ikeleve, evo beto kuku ka bakiyizila ko. Mais vo tomene tala, mvwalangani za ndinga, mvwalangani za lusansu, zitomene kota beni, uziyantikilanga beni mu zimbanza. Kadi bamindele bau mu mbanza bavwendenge. Mu bifulu bio bavwendenge bau. Ye kolo kina vo bo bavwendenge ye bau, mu nani? Bazola tanginina beni bamindele, mu diodio bazola kala mu nkalasani ya mbiza. Besi mavata bakala bonso bantu bamosi bena bonso ba kuvenga, ka bakala kibeni yaki yaki ye bau. Ingeta. Ye ka bakala ntangu zawonsono vova ndinga yoyo bamindele bakele vovanga. I dina vo tadidi utusidi, même u, sa mona vo ka mwa findinga fiti sala mu mavata, ye bikadilu bia kinsi kieto mu mavata. Ngi vo wizi mu zimbanza, kadi tukitikidi kibeni bonso nsusu za ntungunu, ka tuta zaya ko nzila tuta kwenda, kiyendi kiyendi. Tutondele kwa beno bawonsono lweta kutulanda, i vo matondo mafwana kwa tata Valéry Lukau, nunu ta kutusadisa kuna nzila masinu, kansi vo nani wafula kio ye mu diambu dia nki mbila? Yo wafula Kikongo kya leta bonso tutele, yani leta. Luyalu lwa bamindele, lolo lwayiza kutuyadila. Bau bafula Kikongo ya leta. Evo tadidi Kikongo ya leta, ndinga bonso bavova mu kifrançais, c'est de l'argot. En fait, c'est une langue approximative. Mu Kikongo tuvovanga vo ndinga kimpangila. Kamio kimpangila. Il faut nga ka kamio kwani ko, kansi yafwanana ye kamio. Ingeta. Yo tubokelanga vo kamio kimpangila. Ndinga mpe kimpangila, nga ka ndinga kwani ko. Ingeta. Kadi vo tomene tala nsiku miomio minatanga ndinga Kikongo, ka mina ko mu Kikeleve, ou ka mina ko mu Kikongo ya leta. Diambu dia nki? Kimpangila ina, ka ina ko. Dibwa dilanda bonso ntele, ka ndinga eto ko. Kadi diakala bau besi Matadi bamonanga vo i ndinga au. Vo wele kuna Matadi, ntangu ikalanga nsololo, vambana bavambana. Oh, beto ba Manianga, vo wele kuna, zi association de Bayombe. Association de, il faut que vo, même kuna Matadi bavwende, bakizeye vo kwe batuka. Bayombe bena, ba nani, Basolongo bena. Banani, ba Manianga bena, ba Ndibu bena, hein? Ye ba tuyeka to mpila, mpila twa Kongo dia Kati, bena kuna Matadi. Ntangu bakalanga ye minzonzo miau, kuna bakwendanga, kuna bavovela. Alors, ndinga za bau nki? Mais ndinga Kikongo, kiokio bavova kwa bau. Kiuvu kia nkanda ndele dia uya ni: Kikongo nki? Mais kiuvu kiokio twavanina kio mvutu. Mu zayisa vo, Kikongo i Kikongo. Mpovelo zilenda swaswana kansi ndinga imosi. Ye diazole, ka vena ndinga ko va nza yayi ya Tata Nzambi, yoyo ivovokelanga mpila mosi muna nlambu wawonso bavova ndinga yina. Vo bakidi français, naturellement, muna territoire français, kulendi mona ko vo français yoyo yavovokela mpila mosi muna ntoto miawonso mia France. Vo bakidi anglais, muna ntoto miawonso mia ba Anglais, kulendi mona ko fulu kiokio kina vo bawonso bavovanga ndinga, ndinga ya anglais kumosi. Vo wizidi mpe kwa beto Kikongo, mais Kongo dia Ntotela diakala. Tuzeye diau beto bakulu, Kongo twatuka. Wau, muna Kongo dia Ntotela, tekila bamindele beza, vo bau bakala besi Kongo, kia ndinga bavovelenge? Mais Kikongo. Lekele dio minu vo, tuka kuna Mbamba, nate ku Nsundi, mwawonso muna, Bakongo Kikongo mpila mosi bakele kuvovelanga? Dibwa dilanda. Même vo tubakidi zindinga, ndinga zozo tukuna kumisa. Oh, beto ka tu Bakongo, beto tu Bayombe. Ah, beto ka tu Bakongo, beto tu Bandibu. Ah, beto bana. Nkia Kindibu kiokio kivovelwanga mpila mosi? Nkia Kiyombe kiokio kivovelwanga mpila mosi? Nkia Kintandu kiokio kivovelwanga mpila mosi? Vo bakidi wele ku Mayombe, vo bakidi musi nani, musi nani, musi Maduda, usi baka musi Lukula. Si wamona vo nswaswani zina. Même muna nlambu, ndenda vovela koko nzeye mono. Mono musi Gombe Sud ngina. Mono muna Kimakandi vo mu vova ngina. Muntu Kivala na kavova, mfwiti kwa, nduna musi Kivala. Musi Nkiende bu kavova, mais beto kulu besi Gombe Sud. Musi Nkiende bu kavova, ah, nduna musi Nkiende. Musi Mbanza Mbata bu si kavova, ah, nduna musi Mbanza Mbata. Mais Kikongo kina baketa vova mu wa mu ngina. Il faut que vo ndinga ikalanga ye finswaswani mu mpovelo. Konso zunga kina ita vovelwa. Kansi, nsi zozo za ngangu, nsi zozo za kubama, ke kisalu basalanga, bakubikanga mpovolo, nsonokono, yoyo babokelanga vo ya mbidi bantu. Mvovo mbakidi wa kwa nkulu tata Nsingi, wakele vovanga Kikongo kia mbidi bantu. Il faut que babakanga mpovolo yimosi yo yina ya nani, ya bayadikidi yo mu kala mpovolo ya bantu bawonso. Ikumini bonso bavovanga vo un parler standard. Hein? Mpila yo fwiti vovelanga beno bakulu. E kisalu kiokio ba Français basala kiau, ba Anglais basala kiau, ba Allemands basala kiau, ba Italiens basala kiau. Bref, minwa mio miawonso tuwanga mu nsi ye nsi, ndinga zawonso tuwanga. Ils ont fait un travail, babokelanga vo standardisation de la langue. Salu kiokio beto ka tusadidi yeto kio ko. Ye ka tusola kio sala ko. Yaki kwenda ano, kindinga Kikongo, bulu kuna baka ki, bon, tubaka wa yani Kikongo kia leta kio bakuna kumisina. Matadi ye Boma mpila mosi bavovela. Boma ye Bandundu mpila mosi bavovela kia. Tamon. Donc, tina mvula, kota mu nkoko. Mais kizowa. Tutondele. Kikongo i Kikongo. Muna mpila zawonso tuvovelanga kansi Kikongo i Kikongo. Kikongo kia leta ka Kikongo ko. Kimpangila kia Kikongo. E kimpangila ka Kikongo kia kieleka ko. Kamio ya kimpangila ka kamio ko. Luvana ko bana ba fioti benda yo sakanena. Kikongo kia leta luvana ko baleke benda kio sakanena. Bo bazolele kota mu mampinda ma Kikongo, bazolele kota mu kinkulu kia beto Bakongo, Kikongo ka bafwiti vova. Kansi diambu dia nsisi, tuta kututela vo Kikongo kia leta twavana kwa bana benda kio sakanena. Kwa baleke. Kwa baleke. Kivovele baleke mu mfuko. Baleke mu kimuntu. Ah, baleke mu kimuntu. Kadi vo unu tweta mona mu lumbu kiaki nge tele vo Kikongo kia leta ka Kikongo kwani ko. Nge tele ve. Kansi tweta mona zinguvulu za ku Kongo dia Kati, vo babakidi luyalu, vo mu zieta bena, e ndinga beta vova Kikongo kia leta. Si twayuvula kwa ngeye, nga Kikongo kia leta i ndinga eto beto Bakongo vo bweyi? Parce que ka bakizeye ko. Zinguvulu bena ye ntona za kula bobo. Non, kala nguvulu ka kite soneke vo wakula una mu kimuntu, uvu mu Bukongo. Mais bayingi ka bazeye, luyu bayuvula. Est-ce que ndinga Kikongo ze bazeye yau vova? Est-ce que lusansu bazeye lwau? Mazimi ma nsi yau bazeye mo? Makangilu mo bakangama mu mambu matadidi nsi yayi bau bazeye mau? Kansi mu toma mona, kansi una banguvulu. Uya ni nsi mu toma yina? Ah bon, mu ndinga, mu Non, mais ngita kuzayisa, nga nsi mu toma yina? Dina diambu dia ngeye. Aka mono kufidila vana, beno mosi kivana mvu. Mono ntele vo ka bazeye lusansu ko. Ye ka bakala kwa mpe luzolo mu lusansu ko. Kadi, luzayanga dio vo, landila luyalu twayadilwa kwa bamindele, lwatuvuza mu kimuntu kieto. Ye bayingi mu beto, ka tuna twasikila, twadedakana mu kimuntu kieto. Twakuma bantu bo bena vo, mu kimona, tuzolanga tanginina mundele. Tumonanga mu kala muntu, fwete kala bonso mundele. Ye mu ntangu yoyo twakituka vo se biwayi kwa bamindele. I diodio, ma monso tuvanga, mundele kututumina mau. Beto mosi ka tuna ye lendo ko, vo twatadisa mundele. Kadi kiuvu kia tata Ndundu la fait passer yani vo: ye wayi, ye mfumu, nani vovanga ndinga nkwe? Mais mvutu za kieleka? Wayi. Beto kolo tuna vo ka tuzolele vova Kikongo ko, ka tuzeye vova Kikongo ko. Tuna bawayi na dede. Tuna bawayi ba mindele. Kadi tumonanga vo vovele français, français ito kumvana luzitu. Ye ndunda buzengi, tuyindulanga vo muntu vo wena ye, weti vova français, il faut que vo yani una muntu a ngangu. Mais français ndinga yena. Ngangu za muntu ka zena mu ndinga keta vova ko. Ngangu za muntu zena mu mpila keta banzila mambu. Mpila yo keta banzila mambu yadedakana, yasikila, evo ka yasikila ko. Mu ntangu zo, lwandu muntu a ngangu. Kansi ka uta buna ko. Kise kiadi kwa beto vo, français yau tuti landa. Yani français mpe yo ka tuzeye yo toma vova ko. Twamona, kadi bayingi mpe ka beti lenda ko vova ko. Vo tadi utusidi, watanga nkanda mia leta, watanga zi discours za bamfumu, bayingi, fweti mona vo ndinga mpovelo ka yina kwa yasikila ko. Donc, il faut vo tuta dio vo ka buda muda vo za bamfumu zeto ko. Kansi muda mudi kuba lomba vo bakizaya. Kadi bambuta bau vo, nlele a nsompa ka uti monanga makinu ko. Chacun doit avoir son promontoire. On ne peut pas être fort sur le promontoire de l'autre. Kulendi kala ye ngolo zasikila ko, vo kuna wasikalala mu kimuntu kia nge kibeni. Bwabu diambu diodio, banguvulu, vo babakidi kiluyalu, vo beti kwiza va ntwala nkangu, bau mpova au, ya mindunda buzengi, mindunda buzengi. Ka dena diambu dia mbote ko. Ndunda buzengi. Bau babanzanga vo ngolo kwa bau, alors que tovuka, et la preuve en est que ka balenda tatula nwa ko vana mfumu za tuweka twankaka. Mu diambu dia nki? Kuma ya ku nsi luyalu lwa bau bena. Même mbandu ivananga, président Kabila kele vava. Longwa kala kenda kuna vata diani kavovela mu Lingala. Vava Kinshasa, longwa kavova mu Lingala. Va Kinshasa, mu français. Français. Vo wele kuna vata diani mu Kiswahili. Mais beto, nguvulu za beto, yani Kongo Central, beto bakulu Bakongo tuna. Mais kuna Matadi ka beta lenda vova Kikongo. E minkanda vo mu Kikongo. Bateza vova Kikongo kia leta. Kikongo kia leta. Mais voilà. Ye programme ya sikola, ye kina wo tu mais voilà, tangisila programme zeti kwiza mu Kikongo kia leta. Mais voilà. Kwa bana ba sikola. Lweti vidiswa nzila malambu. Vo baluvondele mu kinkulu kieno, lusansu lweno, landila bu tusidi, baluvondele mu kinitu kieno. On commence d'abord par vous détruire spirituellement, culturellement, avant de vous détruire physiquement. Et c'est ça qui va arriver. Vo ka tubakidi ngangu ko, vo ka tutelameni ko, ka tuvondele muntu ko, tukitanina kaka. Ka vena nsi ko, yoyo yina vo bantu bena ye zayi, bakiyambulanga mu mvidilu ya mpila yoyo. Ka vena muntu mosi watelama ko, même vo wele muna misiku mia nza. Chaque peuple a le droit de défendre sa culture. Même vo tukotele muna constitution ya beto. C'est dit. Ndinga za nsi ya Congo Démocratique zina kinkulu kieto. Ye konso ndinga ifwete taninwa ye tombolwa. Kansi kiuvu ndidi, nani fwete yo tanina, ye nani fwete yo tombola? Bambuta bau vo: mata nsambwadi va koko kwa nzo, konso muntu kaviengosola ta diani. Mvita va zandu, konso muntu ye fula diani. Il faut que vo kuvingila ko Nluba keza kutombolola Kikongo, nge Nkongo. Nge Nluba mpe kuvingila ko Ngala keza kutombolela Kiluba. Nge Nswahili kuvingila ko Ngala keza kutombolela Kiswahili. Ye bonso bobo. Il faut que vo muntu ye muntu mu kati kwa nsi yayi, una ye mbebe ya tanina ndinga. Ye konso Nkongo, konso Congolais, ndondo wele ku nlambu una wa nsi yayi, una kwa nlambu wa yani ko, kafwete sa ngolo kazaya ndinga bena bantu. Konda ko zola zaya ndinga yina, c'est ce que moi j'appelle le tribalisme. Le vrai tribalisme, c'est celui-là. Donc, weti kututela vo ndinga ya Kikongo kia leta i ka ndinga ya beto Bakongo ko. Tufwete yo telamena beto Bakongo, yo nwanisa, ye vutula Kikongo. Banguvulu bakwiza, mpangi ame, kiokio kabakama kimpwanza kia nsi yayi, bayingi bakele sevanga Bakongo. Mais unu kiese beta mona mu kimpwanza? Beti dia, wena kaka 12 millions bayibidi. Ku kingandi bakwenda, 3 millions. Konso kima kingandi fiki sala basala, 3 millions. Mais kiese kio beta mona mu mbongo zozo, bazanga vo bantu bamwena zo mpasi. Ntangu bambuta Kasa-Vubu, bambuta Nzeza Nlandu, bambuta Nkanza, ye bonso bo batelama, babamona bonso bizengi. E dia nkutu tudianga va meza na kitatika, même pas kuna. Unge, tanina mavimpi ma nsi, tanina mavimpi ma kanda, tanina mavimpi maku. Utadi mona diambu dia fioti. Ve mpangi ame, kulendi vo ko mpasi. Tufwete zaya vo diambu diodio mfunu dina kwa beto, tufwete telama. Mpe kadi na kwani mpasi ko, luzolo kwani. Voilà. Kadi tuvwidi bilwazu biobio bilendele sadilwa, kinumana vo Kikongo kavutuka va kiandu kia nzitusu. Bwabu, kwa bampangi bawonsono lweta kutulandila, tweta vovila ndinga evo Kikongo kia leta. Kikongo kia leta, nga ndinga ya beto Bakongo vo bweyi? Tweta landa bonso se dieto, keta kutuvanina zimvutu. Kwa beto twayika kaka munu kutuba. Munu me vova. Kansi unu se dieto, mpangi eto, Papa Kamufwenkete, mu kututela kena ndinga ya Kikongo kia leta, bweyi kwa beto Bakongo, ngatu vo ka yena ya beto ko. Ndinga ya kimpangila. I ndinga ya kimpangila kwani? Lweta kutulandila ngatu vo ku nsi za Mputu, i nzila ya Kongo RTV. Kansi dia nsisi diaka tuta mona vo tele vo ndinga yoyo nkatu fweti yo telamena, mpasi vo ka ibaki fulu ko. Kansi zinguvulu zivwendi kuna mbanza ya Matadi. Zimfumu za mpila mu mpila, bau vo beto ngatu vo ka Lingala ko. Beto ngatu vo Falansa kaka ye Kikongo kia leta. Est-ce que beto kibeni si twalanda mbandu yina mpasi vo Kikongo kia leta ka kikadi diaka ye fulu ko? Mbe mpasi fioti se dieto. Mfumu vo mu kulunata kena mu yenga, si lwalanda ka lwakota muna yenga dina? Ve. Yani mpe, kadi lwabenda mu yenga dina, mu kuzasa mbuta muntu nzila ta kwenda ka ya mbote ko. Bwabu, nani lenda kuntela? Mais beto nkangu, mono mu vova ngina. Ingeta. Ingeta. Vo nkangu mu vova kena, bantu bayingi mu vova bena. Il faut que vo tufweti sala ngolo. Bonso wau mu sala tuna, muna nzila Kongo RTV. Teza tuna nwana kinumana vo Kikongo kavutuka va kiandu kia nzitusu. Mais bayingi tuna, mu vova ngina vo, beno matoko mayingi. Luvwidi binguzi, luvwidi bilamizidi. Nki kilukakididi mu sadila ndinga eno? Tamona, muna kati kwa nzo Nzambi luna, nkama luna. Bantu batatu vo baya kaka bazeyi Kikongo. Kansi mu diambu dia bantu batatu vo baya bobo, beno luti vova Lingala. E Kikongo lulozele. Bantu ba ngangu luna, vo bizengi? Banguvulu bavova nani? Kingala, bavova français. Yina ka nzila ko tufwete landa. Yi tufwete kubazayisa vo nzila luta nata nsi yayi ka ya mbote ko. Kongo ka diyadilwa mu Lingala ko. Kongo ka diyadilwa mu ikele ve ko. Kansi ka bau ko bantu bantete. Ka sa ko vo bantu batika kio bela kimbevo kina, ale kimbevo kikumini vimpi. Ingeta. Vo kimbevo, kimbevo kina. Même vo mazono katwa niakisi yo kiokio ko, unu tufwete kio niakisa. Evo mbazi tufwete kio niakisa. Kolo kina vo tubakidi, tubambukidi moyo, nzila tuta kwenda ka ya mbote ko. Mais tuvutuka manima. Nkia muntu ndondo una vo mu mona kena vo e nzila keta kwenda ka ina ye sikila ko, mu tatamena kaka kena kwenda, hein? C'est établi aujourd'hui dans le monde entier. Un peuple qui perd sa culture, c'est un peuple qui doit être dominé. Nkangu wowo uvidisi kinkulu kiani, lusansu lwani, nkangu wowo yadilwa kaka ufwete yadilwa. Ye ka vena nkangu bayadila ko va nza yayi, vo ka lunwikini ntete kinkulu kia bantu bankaka ko. Vo ka lumvidisi malambu ko, hein? Lufwete kumvidisa ntete malambu, i bosi lukunyadila. Vo nkangu una watelama muna lusansu wani, vo nkangu una watelama muna kinkulu kiani, mu kunyadila mpasi fioti. Hein? Lusimbidila dio. Il faut que vo beto bandombe, vo beto Bakongo, vo beto ba Congolais, tuzolele kivuza mu biyalu. C'est bien beau, hein? Tuti kwenda mu zi télévision. Ah non, nous devons être un peuple souverain. Mais souveraineté yoyo mu nki luta yo tungila? Mais lufwete tungila mu kimuntu kieno. Lufwete kala ye mianzi mieno. Vo mianzi ka mina ko, mais mianzi mia nkangu yinki? Mianzi mia nsi yinki? Mianzi mia kanda dia bantu yinki? I lusansu lwa. Tamona. Tala unu, bweyi bamindele beti kutudiatisila. Ba Français beti kutubokela. Donc, nsi za mvimba za Afelika zeti kwenda, nani, telama, mfumu zau zeti telama, balweka mfumu mosi wa nsi. Babokelele vo président français. Mu diambu dia nki? Beno bakulu ndinga luvovanga, ndinga nsi ani. E beto kuku, donc, ka luta dio mona diambu dia nsoni ko. Mpasi masalama, mpasi fioti beto kuku, o président ya Bakongo. Mpasi fioti mu beto. Mais ka lulendi kala ye ntwadisi ko kolo kina vo ka luna ye diambu dia kuluvuka ko. Kima kia ntete kifwete kuluvuka, mais lusansu. Lusansu. Vo lusansu luvididi dio. Hein? Ntangu zazingi, kio kekele zi vote, bankaka bazolele mu dia bale kuna baki zi voix. Oh non, tufwete sala unité ya Bakongo. Mais ya bazayisa mono vo, luzolele tunga unité ya Bakongo. Va nki lutungila? Autour de faux partis politiques? Autour de qui? De l'argent? Hein? Bambuta zeto ba Abako bakala ndwenga. Kio bazola tunga bumosi bwa Bakongo, kima kia ntete batelamesa mambu ma lusansu. Vo tenge muna nkanda wasoneka mbuta Nzeza Nlandu, Manifeste de l'Abako, il dit: objectif, restaurer l'unité du peuple Kongo par la langue, le Kikongo, et par l'histoire, Ntuka Kongo. Matondo mafwana, nzeyi vo katusidi ye minuta miabidi ko, mpasi vo twavambana beno ye beto mu lumbu kia unu eki. Nguvulu tata Grâce Bilolo, tukuveni mbebe ya zaya lusansu, mpasi vo Kongo dia Kati twazaya vovila ndinga Kikongo. Batele vo Kikongo kia leta ve. Kansi vo zolele vo lusansu luna ngeye nguvulu eto watoma luzaya, sosa se dieto tata Kamufwekete, yandi si kakudiatisa bweyi lenda zayila lusansu lolo. Kadi vo mpe tuna ye kiese kiafwana mu baka ntwenia ya nguvulu mu Kongo dia Kati. E se dieto, tuzeyi vo tuzolele vambana kweto kansi dia mfunu tuzolele twazaya. Nga diena dia ngangu mu tambudila kio vo kia kituka se ndinga ya Bakongo bawonsono? Vo ve, ukututelele mu diambu dia nki ve? Me ntelenge vo, ye ngienda banda vo bandakesa, kadi bambuta bau vo mbangala nyoka, banda, bandakesa. Kikongo kia leta. Ingeta. Ka yina ndinga ya sikila ko. Yina ndinga ya kimpangila. Bonso camion ya kimpangila. Mwana fioti sakanenanga ye camion ya kimpangila. Nge mbuta, vo bakuvene camion ya kimpangila, si wayangalala? Katu. Si vo: oh, est-ce que mwana fioti takumbona? Vo beto tutambulwele ndinga kimpangila, il faut que vo tukitukidi bana ba fioti. Tutenge wo mu nkanda wasoneka mbuta Batshikama. Vo mu zinsi zankaka mwawonso mwamwa yayadilwa kwa bamindele, kiokio fu ki basala, ye ku Inde, ye ku Philippines, ye ku Indonésie. Kansi nsi zozo, kina vo zatwadiswa kwa bantu ba ngangu, kio babaka kimpwanza, bwe basa? Kio babaka kimpwanza, batatukila ndinga za mindele, ye batatukila mpe ndinga za kimpangila, kabokele yandi vo zisabiri. Ye bavutula ndinga zo za bawu kibeni va kiandu kia nzitusu. Ye mu wunu lumbu ndinga zozo bavovanga i ndinga za bawu kibeni. Ye mpeve yeti kulumuka, mazayu meti kulumuka, kadi bena mu nkalasani ye bakulu bawu, ye bisimbi bia nsi awu. Tamona? Alors, tutenge Belge umosi. Yandi mosi, sonekene mu Kiflama, yandi vo: ka dina nkutu dia sikila ko vo ba Congolais batambudila zisabiri, Lingala, Swahili, ye kitula vo ze ndinga za mbidi bantu. Mbote tusa ngolo kinumana vo Kikongo, Tshiluba, zavutuka kala ndinga za kimbidi bantu muna nsi yoyo. Alors va fulu kiokio, vo beto mosi tweti zola tatamena mu buzengi. Faute dia nani? Ka tuyutuka ko, vo tweti tatamena mu mpasi. Kadi Tata Nzambi ka sobanga nsi ko, vo bantu ba nsi yoyo ka basombele bifu biawu ko. Vo tweti tatamena mu kadilu kia kiwayi, i mu kiwayi kaka tuna tatamena kala. Donc beto Bakongo ka tukivuni ko. Vraiment. Hein? Ka tukivuni ko, luna baka n'importe qui, lutula gouverneur là-bas. Tant que nous n'allons pas rester en contact avec nous-mêmes, nous n'allons pas être en harmonie avec nous-mêmes. Ka tukala mu nkalasani ya biza ye kimuntu kieto ko, ye kinkulu kieto ko. Bisimbi bieto ka biwanga Lingala ko. Minti mieto, mfinda zeto ka ziwanga Lingala ko. Vo wele, umvana vuma kimosi kwaku Kongo dia Kati. Umvana nluka umosi kwaku Kongo dia Kati. Umvana mfinda imosi kwaku Kongo dia Kati. Umvana nkoko umosi kwaku Kongo dia Kati una nkumbu mu Lingala. Bwabu sambu biawonsono bio bibakanga bila mu ndinga Lingala, donc kadi ka kikuma kwani kwa Tata Nzambi ko. Ah, ko, ko sumu te Nzambi ani. Mono Nkongo ngini? Voilà. Hein? Mono Nkongo ngini? La preuve en est que vo luzolele vanga, me kwenda bakwenda, o lubokela ba chefs coutumiers. Ingeta. Buki bakuna bokela ba ku chef coutumier. Widi ba bafwana kwa ube. Bon. Alors, finalement, utusidi mpi bakivangila pe chef coutumier, ba uza kimpangila. Zikuna lozingi bière, bafuluka nsamba. Voilà. Yeto vo bakulu mokela bawu, nsamba, makazu, luzibu, lusadilwanga. Bina ka bita monika kwani ko, bika weka bimoneke. Nako mabamena. Mais voilà, tout justement, nous avons un ministère de la Culture ku Kongo Central. Udianga mbongo za province. Kazeye ko vo nsamba kwa beto Bakongo ina kima kimosi kia mfunu mu lusansu lweto, alors nki lusansu nge utavovela? Kia lusansu lolo nge utatanina, vo kutatanina ko vo nsamba ka ivila ko? La profession de tireur de vin de palme kwa beto fweti kala protégée. Parce que bantu bobo i bawu basalanga bima biobio bina bia ngudi mu lusansu. Ka vena diambu diodio luvanga ko kwa Bakongo, nsamba ya konda, luzibu lwa konda, tondo dia konda. Ikazu. Ikazu. Ça veut dire que minti mia makazu bifweti kunwanga, ye bifweti taninwanga. Kasa ko olu zavanga zibwa zima, beno kibo kuna kudika kazi akase, akase. Plantez les makazu, parce que beto makazu muna lusansu lweto mfunu mena. Luzibu mfunu luna, tondo mfunu dina, e nsamba mfunu yina. Je serai ministre de la Culture, j'organiserai chaque année le concours de nsamba. Kia nsongi ndondo kulu muna nsamba kibeni ya biza. E nsamba ku Gombe Sud itukidi. E ku Manianga itu alunwa. Luzayisa kia nsamba ilutidi. Allez, muntu na bakidi. Mu diambu dia nki? Mu diambu dia tadila kadi kiokio kina kima kia lusansu lweto. Kinzambi kia Bakongo. Mu nsamba tusamba, nkulu aku kusambi, nkulu nani ko. Ndamona mbuta mu. Ingeta, nzeyi vo mfumu za luyalu, ngatu vo mu bakala na nkelemeno mu mambu matadidi lusansu. Kansi, nki tufweti vanga va ntadisi a ndinga yoyo? Kadi sa ko vo tuyandika kuna zubi banyo kuna vukiswa ye Kikongo kia leta ye Lingala ka una. Voilà. Ve. Tubaka kaka buna basila bawu, beto mpe bu tufwete sila. Tuvutula lwazu biobio bimwanganisanga ndinga, kinumana vo beto bilwazu biobio twasadila bio. Bonso kita vana mbandu. Bantwenia bayingi. Sukula beno bantwenia, vo luvisidi vo mvita yoyo i mvita ya kimuntu kieno, i mvita ya luzingu lweno. Mais beto ku mpotomoka se tuna. Minkwa misidi. Se tukwenda, mais beno lusala nsi yayi. Bwe lusadila ya? Mu kinkole, ovo mu kimfumu? Mais ka luyala yo ko vo luna bankole mu kimpeve. Luna bankole mu kimpeve, vo ka luvova ndinga eno ko. Luna bankole mu kimpeve, vo ka lusidila bamfumu mu mintoto mieno ko. Tamona? Il faut ko vo tufwete sa ngolo, sukula beno bantwenia, lwavutukila Kikongo. Tuvwidi zi radio zabi. Kuku tusidi ko, tuvwidi Radio Ntemo, waku tukuku Ntemo. Vuvu Kieto. Tuvwidi Radio Ngunga. Ngunga. Nkia mambu kuna bokela muna Ngunga? Tamona? E tata, atu dia ngwidi kiti radio dia kasibwele. Mais ndinga, radio zozo zawonso, nkia ndinga lusuna tadilanga? Nkia mambu lusunga vovelanga? Mais Lingala, Falansa. Bon. Vo mu vova wena Kikongo, vo nkatu. Kuna kinisa mobile ayizi telefone, kuna kinisa bana, kuna vwata zimbuku, zimbuku na kuna songi mataku kwa bantu, imani. Mbeki lelo, mbeki lelo. Kilelo, katwena kina beno ko. Kansi bambuta bawu vo: ana wenda, wenda tala kunima. Ka wonga ko kansi ngangu za kwendela. Lukeba bana. Se luvidisa nsisa malamba. Tamona. Il faut que vo, tuzolele twavutula Kikongo, ye ta ninwanisa ndinga zozo tusadila beni, tuvana kwa Kikongo kieto bilwazu bio bifweti kunsadisa mu mwangana. Zi théâtre, minkunga, bimpa, kinguzi, kilamizidi, malongi mu sikulu. Malongi mu sikulu. Beto twalongoka grammaire ya Kikongo mu Kikongo, gramatika Kikongo, mpwa, yikamu kia umbidi, yikamu kia unsongi. E bonso bobo. Mena mawonso bana beto bafweti mo longoka. Tusadisa zi concours littéraire. Luiza, konso muntu keza poème mu Kikongo, ko poème kina kiluta tuveni prix. Mbongo za bidi bidi bakuna mwanganisa mu mama kondolo ntu ye sila, vo bavengi prix littéraire Kikongo ku province. Hein? Je suis en train de donner la matière, je ne sais pas qui sera ministre de la culture. Voilà. Tokuvana yo kwani. Ah bon, kilombele yo ko, hein? Ministre qui Mais vo bamveni yo, kituna yo ko. Solenda yo sadila. Ah oui, je sais ce que je dois faire. En tout cas, j'ai un contenu pour ça. Tata Grâce Bilolo, nguvulu ya beto. Ka bateko vo émission yi tuvenge ya lomba fulu. Ingeta. Salu kiama ntama ya. Mais pour la culture, si on me demande, je le ferai. Et je sais ce que je veux faire. Kadi ngina ye ndwenga, ngina ye nzayilu, ngina ye ngangu za sadila, kinumana vo lusansu lwavutuka. Nous avons beaucoup de choses, mes chers amis. Lusansu mu vila tuna. Ntangu zazingi vo mu tala ngina mu zi radio, tout ça. Mazono yakele landanga émission musique ku Côte d'Ivoire. Bantu mu kina mina ngo. Mais beto mu mavata, mpungi kwe zayenda? Masikulu kwe mayenda? Tuti yati, utusidi muna kinkulu kieto. Normalement, nguvulu bu kezidi buna, yadidi, masikulu mafweti kwenda bula kuna Matadi. Bafweti kunyadika. Mfumu Kasavubu, masikulu kayadikilwa. Abo beto bakinanga, mais ba Ah bon. Mais masikulu mavila. E mpungi zakuma vangilwa zi bijoux. Tamona. Mena mawonso ka mazayakene ko. Mu diambu dia nki? Kilelo. Mena indika mu kilelo. Ka diambu. Tutondele kwa beno milandi miawonsono. Bambuta bawu vo: ku ndiulu masangu ka kwaku, ku ntubilu nsusu kukalanga mambu. Tuta baka e masasi beto bawonsono, wunu tuvovele ndinga Kikongo kia leta, kintwadi ye tata Kamufwenkete. Kwa beno bawonsono lulende Nzila Kongo RTV. Tuzayanga vo tweti vova ntangu zawonsono, beno luzolele kutusadisa, lukutusadisa. Zinomba zikalanga ngatu va ntwala ya lamizidi zeto, mpasi vo tweti kondwa ngatu vo bivovolo, tweti kondwa ngatu vo bimweno, lulenda kutusadisa mpasi vo mandanda mama menda ku ntwala. Se dieto, tukumini ku nsuka, ngatu ndinga kwa zimfumu zozo beta vidisa lusansu, evo ndinga mpe kwa bawonsono beta kutulanda mu diambu dia Kikongo kia leta tuvovele mu lumbu kia wunu. Tondele tata Die, mu mvovo umvene wa nsuka. Nzolele vutula funda dia matondo kwa bobo bawonsono beti kutulanda, ye bakalanga yaki yaki mu landa zi vidéo zeto. Tuti kululomba vo ntangu zawonso luniemanga sisu kiasa vo nzolele, j'aime, kinumana vo kiakudisa e lamizidi kieto, kinumana vo twakala, twatatamana sala kisalu ki tweti sala. Tuluvutudidi funda dia matondo, ye tulukayisi mu fulu kiawonso luna, kibika vo lusakumunu lwa tata Mpungu Tulendo ya bakulu beto lwasikila mu zinzo zeno, ye lwalutana mu ntangu zawonso. Kwa bamfumu zeto, kingana kimosi kaka ntele. Bambuta bawu vo, baleke babwaka nsuki, e tumbu kwa bambuta. Baleke babwaka nsuki, e tumbu kwa bambuta. Vava beto ye beno tweta vambanana. Donc, kiese kiafwana diaka mu lumbu kia unu, se dieto mu kutuvana diaka nzila ya kala kintwadi beno ye beto, evo mpe bampangi bakutulanda diaka. En tout cas, tuvutudi matondo mafwana kwa ngeye tata Kamufwekete. E tuveni mpe matondo mafwana kwa tata Valérie Lukau ye tata Aris. Mono mwan'eno tata Dietende nkele va ntwala kivovolo kieno. Tuzolele twavambana kansi ngiuvu kaka vo babidi beta kidia kiuvu vert blanc mu ndinga Kikongo. Vert blanc? Ingeta. Il faut que... Couleur vert blanc mu ndinga Kikongo. Zayanga dio ntete vo tinta mu konso ndinga ka zina mpila mosi ko. Ingeta. Konso ndinga ye mpila kamwenanga. Vo wele ku nsi zankaka, bena ku gauche, bena ku droite. Vo tadidi ordre zi couleur, ko ba anglophone, ba français okalanga mpila mosi ko. Beto tuvwidi nani, tinta luniaza, tinta ya mpembe. Luniaza, c'est le vert. Ingeta. Mpembe, c'est le blanc. Tutondele, i mwana Nkongo kibeni, nga vo tubakidi mvutu, matondo mafwana, evo tukutane bilumbu bieti kwiza mu nzila ya RTV evo nzila ya Kongo. Kwa beno bawonsono, lusala kiambote, evo tukutane bilumbu bieti kwiza. Ngeleke kondolo ngindu keti kwe ukwenda. Ulembo zayanga kinkulu keti kwe utadisa. Kadi nleke kondolo zayi keti ne usila. Ulembo zayanga lusansu keti ne usukila. Baleke. Landa nzila, nzila za Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuka. Leke. Landa nzila, nzila za Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuka. Kana mita kutuka mu mbanda, lukusi bakukule. Balembo kizayanga lusansu si bavile. Badi beno bamfumu za makanda, si lutadie mambu, eh. Banda bale